Napa? Mandhâ'ân sennengnga odi'en orèng sè ta' ètèta bân pangaterrona nafsona. Mandhâ'ân jembhâr odi'. Amin. Akalambhi, iyâ bâdâna. Sepèda motor, iyâ andi'en. Ta' osa jâng-lanjhâng ngen-angen. Bâh, jhâ' rèng-orèng ta' kodhu rèng pènter, Bu. Ta' kodhu rèng alèm. Bilâ jhât èsabâ'na parasaan asokkor bân Allah, normal odi' ra. Torè-torè, kodhu kèr-pèkkèr. Napa bhidhâna orèng sè soghi bân orèng sè laèp mon ghi' padâ malarat? Sè soghi ro, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Makè sè soghi ro belum tanto tèdungan normal. Bâdâ sè alako ka Jakarta, bâdâ sè alako ka Bali, bâdâ sè alako ka Malaysia, bâdâ sè alako neng è ka'ento. Dhu, jhâ' padâ alako. Mon orèng padâ alako kan padâ ta' nyaman. Sè nyaman sè abâl ngot pèssèna sè alako. Pas napa bhidhâna orèng sè bânnya' pèssèna bân sè ta' andi' pèssè mon jhât padâ ta' ngèdhâna tèdung? Sè mabhidhâ pèra' nafso bân ghârâsana, poko' ka pèkkèran, wa. Polana sè laèn nompa' sepèda motor, abâ' nompa' mobil. Katon ro mangsana laèn abâ' bân sè laèn, katon. Bisa pèra' ollèna pèkkèran. Tapè jhâ' rèng-orèng mengnga' kakabbhi. Dhu, makè orèng mengnga' bân lèbur kakabbhi, apa ollèna ka abâ'? Padâ bân sampèyan ngangghuy emmas, sabir-gelibbir nga'. Opama. Bâh, anè ta' sala, Bu. Orèng ngangghuy emmas bânnè sala, bhunten. Iyâ, rèng kaulâ ta' nyala'aghina sè ngangghuy emmas. La orèng ngangghuy emmas rowa, torè apa manfaatta ka bâdân? Ka bâdân, apa urusan lè